Убас дассируп, еснагь дыччоит, насгьы асыс хәыҷы имазарц иҭахуп. Акызаҵәык еилызкааз, апринц хәыҷы дынхоит астероид 112 ҳәа захьӡу апланетаҿы. Аиҩызареи абзиабареи рыхьчара, реиҷаҳара, агәкамҳара аанарԥшуеит аклассикатә ҩымҭа, ахәыҷқәеи адуцәеи ирзеиԥшу аилкаара хадақәа зныԥшуа афранцыз шәҟәыҩҩы Антуан де Сент-Екзиупери илакә «Апринц хәыҷы». Аԥсуа шәҟәыҩҩы Нели Ҭарԥҳа леиҭагамҭала ари асиужет аԥсахаҵара иҽазикит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр арежиссиор қәыԥш, актиор Гәдиса Ҭодуа. Ари ахԥатәи иқәыргыламҭоуп режиссиорк иаҳасаб ала ихы ахьԥишәо. Иара иоуп апринц хәыҷы ироль хада назыгӡогьы. Аҟаза аҩ-уснагӡатәык шеидибаало, насгьы ҩынтәны еиҳау аҭакԥхықәра дшазнеиуа ҳзеиҭеиҳәеит. Ҩ-рольк анагӡара даара иуадаҩуп, арежиссиор ироль, нас актиор, иара иалахәу аспектакль. Аха хәыҷык абас арепетициақәа сара убри азы, нас, ҟазшьак алысхит аспектакль аҟынтә. Иҭысхуеит арепетициақәа, нас срыхәаԥшуеит, ианысҵоит ахәшьарақәа, нас иаҳа еиӷьны иалҵуеи, нас убарҭ, нас актиорцәа ирылаҳәаны, иаҳа ирҽеины, иаҳа инарҭбааны ҳалацәажәоит аспектакль. Антуан де Сент-Екзиупери иҩымҭа Нели Ҭарԥҳа зны аԥсшәахьы еиҭалгахьан. Иара ашәҟәқәа екземплиарқәа даараӡа имаҷуп, избахьоу, иаԥхьахьоу даара ахәыҷқәа имаҷуп, сгәанала, ашколқәа ирылагалазаргьы даара ибзиан, аха нас, убри азы алшара анҳау, убри азы аматериал ԥсышәала, ицқьоу аԥсшәахьы еиҭаганы ианҳау, убри азы агәазыҳәара ҳауит аԥсуа сценаҿы абри аҩымҭа арцәажәара, ақәыргылара, исахьаркны аарԥшра. Нас иамыԥхьазгьы даа ибар, убри азы агәазыҳәара иоуп, ашәҟәы аартны саԥхьандаз ҳәа, избанзар иара аҩымҭа убас ҩныҵҟала ахәыҷы игәы ацқьара иаарԥшу, зегьы ахәыҷқәа, нас, иаҳараӡак Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа, нас, менталитетла иаҳа иаҳзааигәазар ҟалап, убри автор ииҩыз, нас, ахҭысқәа имҩаԥысуа, ахәыҷы иҟазшьа, абри абзиабара ахҭысқәа, нас, абзиабара иумазар акәу иаҳҳәап, уан лахь, уаб иахь, пату шрықәҵатәу, насгьы гәаартыла зегьы ушрызнеиша, нас убри зегьы иҵаулан иаарԥшуп. Ҳгәыӷуеит, абарҭ Ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа нанҵәалак амышьҭахь ҳаадыртып ҳәа, нас ахәыҷқәа убри азы алшара роуп иахәаԥшырц аспектакль. Ҩымз рыла актиортә еилазаара иаздырхиаз ақәыргыламҭа аӡыргара рҽаздырхиоит. Акраамҭа аус адырулон асценатә рхиара. Араҟа апринц хәыҷы иныҟәарақәа рҿы дзыниоз зегьы бзиаӡаны иаадырԥшит асахьаҭыхыҩ-ақәыргылаҩи ашәҵатәқәа рыӡахҩи. Асценахь ицәырҵуеит еицырдыруа ахаҿсахьақәа: аԥырҩы, аеҵәақәа рыԥхьаӡаҩ, апринц иҩызахаз абгахәыҷи бзиа иибаз агәили. Имариан ҳәагьы сызҳәаӡом, иуадаҩын, избанзар са сзыҳәан аригьы ԥышәароуп, зынӡа даҽа хкык ала иазнеитәын. Иақәнагоз амаҭәахә ахәра хәыҷык ицәгьоуп, уажәы, нас, аҭагылазаашьа шауа жәбоит, аха иахьынӡауаз ала ҳазнеит. Асценариа санаԥхьа, нас иаразнак ухаҿы иааиуа, анаҩсан иҵегь ус рацәаны иӷәӷәаны иадулатәуп. Хәыҷы-хәыҷла ҳазнеит. Уи аҳаирплан аҟаҵара уи насхак иуадаҩӡам, аха абри аспектакль зегьы абас акны иаазароуп. Ауаҩы данахәаԥшуа, еиԥхьытта иаамзароуп декорациақәа иқәыргылоу, абарҭ артистцәеи дареи абас еилаҩны, еилаӡаны иаазароуп. Аспектакль ҿыц уаналаго, зегь ҿыцны уалагароуп, зегь ҿыцла уазнеироуп, ҽазхәыцрак ала уазнеироуп. Арҿиаратә еилазаара Антуан де Сент-Екзиупери иҩымҭа «Апринц хәыҷы» ала иаԥҵоу ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа рызнагара иазыхиоуп. Уи алыршахоит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иабзоураны имҩаԥырго акарантин анаԥырхлак. Ҳазҭоу ашықәс азы иазгәаҭоуп иарку арбара амҩаԥгара. Надо Ҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.